Acara ini disponsori oleh Pemirsa, pamargi urban farming katureksain sida ngwantu nampenin inflasi sané mamargi sangkaning panincapan arga pangan, malarapan inovasi digital pertanian sida nees samian risiko mahalnyané arga pangan. Pangurati ekonomi Tutik Kusuma Wardani maosang sayan mahalnyané arga pangan sané ngawinang panincapan inflasi katah kapanggih ring asil pertanian. Punika mawinan utsaha nees inflasi patut kabuatang, nglintangin parikrama urban farming, rumasuk taler ngawigunayang aplikasi pertanian. Nglintangin inovasi digital pertanian inucap sida nees samian risiko mahalnyané arga pangan. Pamréntah ring kahanan mangkin taler sampun urati pisan ring sajeroning ngwantu antuk nees inflasi. Lianan punika, pamréntah sampun nglaksanayang operasi pasar antuk nampenin panincapan arga. Jadi, urban farming ini adalah solusi daripada kita untuk mengendalikan inflasi. Pemerintah sendiri sudah dengan sangat serius untuk membantu mengendalikan, dan memang tugas pemerintah beserta dengan tim pengendali inflasi daerah selalu melakukan pengendalian inflasi ini, sehingga diperlukan urban farming ini adalah merupakan solusinya. Di samping pemerintah melakukan operasi pasar, yaitu untuk pengendalian harga, karena di sini pemerintah terus mengawasi dari pasokan, distribusi, dan bila ada penimbunan-penimbunan, inilah yang sering menyebabkan inflasi. Kemudian, pemerintah sendiri juga sudah melakukan perluasan kerja sama antardaerah. Jadi, pengiriman bahan makanan antardaerah, yaitu antara G to G, government to government, baik itu B to B, yaitu business to business. Dané ngawewehin, rauh mangkin sampun sayan akéh petani milenial sané nglimbak tur waged ring pawigunan teknologi sané ngawinang inovasi teknologi pertanian dahat ngwantu nees samian risiko sané mamargi. Andika, Bali TV.